Meraso bimbang dengan keberadaan lakinyo yang idak balik-balik ke rumah, Jamilah bini korban laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Lantaran lakinyo yang benamo Syafitri Gunawan idak balik ke rumah, membuat Jamilah selaku bini korban laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Di depan petugas piket pengaduan Polrestabes Palembang, Jamilah jelaske, dirinyo yang sedang nyuruh lakinyo untuk nganterke paket pesenan makanan ke pembeli ke arah Sukarami, Kecamatan Alang-Alang Lebar, Palembang. Sesudah paket nyampe, korban ngabari bininyo nak main ke rumah kawannyo. Jamilah nyeritoke terakhir lakinyo ngirimke titik lokasi di arah Indralayo, cuma pas ditanyo oleh Jamilah lewat chat WhatsApp, lakinyo idak bales-bales. Terus HP lakinyo sudah idak aktif lagi, dan Jamilah nambahke, dirinyo samo lakinyo idak katik masalah rumah tanggo. Lakinyo dewek pas metu dari rumah pado hari Minggu tanggal 6 April 2025 sekiro jam 12 awan dengan ngunoke motor metik. Jamilah sempat nanyo keluargo lakinyo, cuma idak katik yang tau. Nganter paket. Kapan itu kejadiannya, Yuk? Kemarin. Sekitar jam 12 kurang. Itu nganter paket tuh kemana, Yuk? Nganter paket ke arah Alang-Alang Lebar, Sukarami. Sempat kita telepon ndak? Iya, dia ngabari pas udah nganter paket tuh, paket sudah nyampe. Sekitar jam 12 lewat nah. Sudah diantarnya paket ke satpamnya. Sudah pas sekitar jam 12 lewat itu dia izin, ujinyo aku ke Sukarami dulu, ke kilometer 14. Nak nemui kawannya. Sudah itu dia ngirim lagi. Hujan, dia ngirim foto. Aku teduh dulu, laju aja aku. Pas sudah sekitar jam 14.24, dia ngomong dia nak ke Indralaya, ngirim map. Udah pas aku chat balik, ngapain ke sana? Sudah dak katik lagi, lost contact ni, hilang galo sudah. Sempat ribut dak kita sama laki tadi? Tidak, tidak ribut. Tidak katik ribut sama sekali, ya? Mak ini laporan Jamilah sudah diterima pihak kepolisian. Terus bakal ditindaklanjuti oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang guna pengembangan. Suryadi, Pal TV.